Күн бөк. Хальмг тууль. Толь: делүн — селезёнка, дееҗ — подношение, бөк — силач, сильнее, уул — горы. Кезәнә нег эмгн өвгн хойр бәәҗ. Нег хөөһән алад, делүһәрнь дееҗ бәрнә. Дееҗин хурадг күүкд уга болад хонҗ. Өрүнднь босад йовҗ йовтл, делүн мөснд наалдҗ оч. «Делүн, чи юңгад мөснд наалдвч?» — гиҗ өвгн сурна. «Мөсн бөк», — гинә. «Мөсн, мөсн, бөквч?» — гиҗ сурна. «Бөк», — гинә. «Нарнд юңгад хәәлдвч?» — гиҗ сурна. «Нарн бөк», — гинә. «Нарн, та бөквт?» — гиҗ сурна. «Бөк», — гинә. «Уулд юңгад торнат?» — гиҗ сурна. «Уул бөк», — гинә. «Уул, уул, та бөквт?» — гиҗ сурна. «Бөк», — гинә. «Күүнд юңгад малтулнат?» — гиҗ сурна. «Күн бөк», — гинә. Күүнәс бөк уга болв.